Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Лиҗин Светлана. Сурһулин шин җил өөрдҗ йовна. Олн үртә өрк-бүлмүд җил болһн бичкдүдиг школд белдх мөңг авчана. Мини даалһврар эн җил эн седвәрт 70 сай арслң мөңгн йилһгдҗәнә. Удл уга Хальмгт олн үртә өрк-бүлмүдин 14 миңһн көвүд-күүкд школд орх үрн болһнд мөңг авхмн. Региона йилһҗәх мөңгн олн үртә өрк-бүлмүдт немр дөң болҗана. Эн өдрмүдт организацмудын арһлачнрин, олн девсңгин депутатнр, дәкәд болхла таңһчин буйнч седклтә улс эврә дурар цуг Әрәсән «Бичкниг школд белд» нерәдлтә буйнч акцд орлцҗана. Эн саамд дөң хурадг штаб «Единая Россия» партин олна дөңгин штабд көдлҗәнә. Бичкдүдиг школд белдлһн дааврта девсң. Эн бәәдл өрк-бүлин хазнд медгднә. Экнриг болн бичкдүдиг дөңнлһн Хальмг Таңһчин социальн политикин өөдән чинртә халхнь болҗана гисн тоолврарн Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Усар тетклһнә төрәр оньдин көдлдг телефоһар җиңнүлҗ болҗана. Элстин администрац болн «Бидн хамдан» төсвин волонтермуд оперативн штаб бүрдәв. Бәәрн әмтн җиңнүлҗ, эврә гермүдин, уульнцин усар тетклһиг, ус зөөдг машидин зура бас медҗ чадҗана. Һаң халун болсн учрар ус өглһиг баһрулҗ, ноха сарин 7-нас авн зура тогтагдсмн. Хальмгин правительствин ахлачин дарук Эрдни Церенов таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Булган Ангировла, Элст балһсна администрацин толһачин дарук Виктор Джанжиевла хамдан Элстин школмудт давулҗах капитальн ясврин йовуд шалһв. 22-гч тойгта школд үүдд, пол деер плиткс углһна, терзмүд һазаһас батллһна көдлмш төгсч йовна. Элстин олн янзта гимназин эрсин һазак, герл өглһнә, давшурин бәрмт, пол деерк плиткс, үүд углһна көдлмш кегдҗәнә. 21-гч школд школын эрсмүдин һазак шинрүлгднә, сурһулин өрәст линолеумс девсклһнә, шинрүллһнә көдлмш төгссмн. 10-гч тойгта дундын школд һазадк болн ора яслһна, школын хот кедг өрәд керамическ плиткс углһна көдлмш төгсч йовна. Эн җил мана таңһчд 24 дунд сурһулин школмуд ясгдхмн. Хальмгин поштын 17 әңгст ясвр давулгдҗана. Эн көдлмш селәнә һазрт бәәх поштын зәңгллһнә әңгсиг шинрүлҗ, эн цага некврлә ирлцүлх Президентин зуран өгчәх арһ олзлҗ кегдҗәнә. Эн җилин чилгч күртл Хальмгт поштын зәңгллһнә 17 гермүд таңһчин 10 районд ясгдхмн гиҗ Хальмгин правительствин барин цергллт зәңглҗәнә. Әрәсән поштын Хальмг филиалын директор Санҗи Хулхачиевин келсәр, ясврин көдлмшин йовудт подрядн организацмуд поштын гермүдин һазадк, ора, терз, үүд, электр күчәр тетклһнә, түләнә систем ясрулһна көдлмш кеҗәнә. Дәкәд болхла пол яслһна, ус орулһна болн һарһдг көдлмш, түүмрәс саглҗ харулһна систем болн видеохәләврин көдлмш күцәгдҗәнә. Шинрүлгсн болн көдлмшин эв-арһсинь икдсн әңгс пошт давсн деерән бәәрн әмтиг эн цага сән таалта бәәрнд тосхмн гиҗ Хальмгин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев темдглв. Президентин зураһар 2022-гч җил таңһчд Лаганя района Улан Хол болн Городовиковск района Виноградное селәдт хойр поштын әңгс ясгдхмн. Энд эрүл-мендин булң бәәнә, күн болһн цусна дарлт, цогцин халуна кемҗә, цусна кислород медҗ, госуслуги таал авх арһ бәәнә. Поштын әңгс шинрүлх зура 2025-гч җил күртл көдлхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин селәнә эдл-ахуна министерств государственн предприятьмудын өлг-эдин болн малын инвентаризация эклҗәнә. Селәнә эдл-ахуна министерствин көдләчнр малын, техникин то 28-гч әәрмин нертә тохма мөрдин завод давулв. Эдл-ахуд 360 бод мал, 4 миңһн үлү үүрмг мал, 600 шаху мөрд бәәнә. Дәкәд болхла предприять 15 күн көдлҗәнә. 10 то техник бәәнә. То-диг давулсн көдлмш давулҗ, селәнә эдл-ахуна министерствин эрдмчнр тохма мал өскдг кергт дамшлт күргҗ, селвг өгцхәв. Мөрд өсклһнә кергт адуна бонитировк давулҗ, сән мөрд йилһҗ авгдна. Хальмгин суңһврин комисс Олна Хуралын парламентин депутатнрин доладгч дуудврин суңһвр негдсн таңһчин суңһврин округар ямаран диг-даратаһар политическ партьс болн эднә темдгүд бичх сурврар җирв хайв. Энүнд политическ партин, таңһчин суңһврин комиссин элчнр орлцв. Җирв хайсн ашар партин болн эднә темдгүдин диг-дара суңһврин бюллетеньд орхиг батлв. Негдгч тойгт «Единая Россия» парть йовна, хойрдгч тойгт КПРФ, һурвдгч «Новые люди» парть бичгдхмн. Дөрвдгч тойг «Российская партия свободы и справедливости», тавдгч «Партия Роста» болв. Зурһадгч тойгт «Справедливая Россия — За правду» парть, то-дигин сүүлд доладгч тойгт ЛДПР парть йовна. Хальмгин Толһачин кубкин төлә давсн марһана ашт Яшкулин болн Целинн района командс һарв. Наадн ноха сарин 12-ла, физкультурникин өдрлә, 17 часла «Юность» стадионд давхмн. РИА Калмыкия эврә официальн ресурст шуд эфир давулхмн. Элстд ноха сарин 5-ла болн 6-ла финалын өрәлин наад давсмн. Энүнә чилгчәр Яшкулин «Бамб цецг» болн Целинн района «Булһн» командс марһана сүл нааднд орлцх болв. Лаганя «Улан залата» болн Хар Һазра «Бадм цецг» командс һурвдгч ормин төлә дөрлдхмн. 2022-гч җилд Хальмг Таңһчин Толһачин кубок «Бадм цецг» команд шүүҗ авхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.